Hila, yada ihsa ES, abi yo jingkhamla, ta ihsa secretary, Dr. Abise, anyi yo jingkhamla, yada ihsa nguchi, apüm Tsingrangba-nü kohsoko, akünyang nung khüdue. Tsingrangba rong nguchila khodesü, müchi müchümreba mütsaba tsü chinglang sa yada, mütoza, nührü apüm de tsü, chokmüchire, mülipü dikehcheh, ala nyingba shishorbai. Atsa khüdu akünyang nung. Atsa, Tsingrangba rü tanyi kuchi lama. Shomü, ihsa de engineer saonü khütang tsü yoko. Iri kehla hon sü mühle, tsi sü mühle, ta iri kehla lang khüdu lile. Ko tsü iri nührü khyang chonungba tsü, akhyang chaba tsü chwe. Ako yo lile. Khütang tsü mungko, yanglih ala thingtang so, mah nguchi ala tsü so, tsü tsü soba tsü apüm tsü ODC student ne. ODC de, khütang künyangre, nührü principal-nü, nung khaku che choi. Manye da, sakhyang tikehnung thsalang, sakhyang tu thsanung thsalang. Eda principal-nü, nung tu thsataro, khütanung khüteba sonyaro tu. Eda apu jonang nü ringba cho da, kiki rorbai. Khütang, atsa gu künyangko, atsa nü ihsa yo, shomü, nyireba münga yo resolution tsü, nührünü yuchiko, ihsa hila, M.Div upgrade thsanungbai, atsa nengdang, chodako, kang desü banü, münguchi cho khüdu, ihsanü atsa nguchinungba, poma, atsa Myanmar la, ade Tsingrangba rü lushu khürü, ada tsüri la chodaba thsanungba, ada anyü declaration, resolution külüpko, atsüla tsi anying choda palang khütesü, tenung mühle, la ES kang, abi, handover thsachoko, atsa, lakh asang tsü ODC nengdang, atsa M.Div upgradation nengdang seed money thsanungba. Atsa lakh asang tsü, tsü la choko, lakh müyapa hajar roreba asang nyingko. Tsü lakh khüduba hajar roreba asang tsü de mission la, atsa chongse, mission secretary, abi khyang. Eda rungnüm yoba chale. Tsü tsü bu, chanye ihsa planning, USBLA nyireba münga, lümkeh müzi mung, tsi aro cho tsü tsü lile. Atsa nü tsüri tsü, atsa danü, changda choko, ODC rü, nührü, tsü choba, mah nührü yo, nührünü, adang yo chonyi choba, atsaba yo akünyang, asi khüdu tsü, chanye nührü, hiroh-i, nührünü, yo cho kyonü, lüpcho la, yo chonyi choba, chazi tsü choba, atsa nü, nührü, atsaba mo, no, müla khüdu thsakoba, irinü da lümchere. Atsü ko nührünü sü tsüla, aronung la sü, ada tuturü yucho, ashi mükong, nguchi chüronang tsüda nührünü sü. Chanye khüta chochonang tsüro yucho nyi, chonungba, atsa chomüchire. Apa yonung atong mühle, atsa tam yang ihsa tangkhen lang tsüko, yang tsüko la, ada shisho penung, la ihsa ES banü, nolüm chang chang la, tangkhen lang tsüla ihsa apüm Bachang na. Ichang mi pe kasi yo chang. Minute anyü. Minute anyü. Ya, tsü chinung ma chinung na. Ya, wa, künyangre. Künyangre. Ya, ita tu ya no. Mangure ko tu wa, ang. USBLA akang la. Silver Jubilee müzi mungde. I Longkhim la high school la lichoe. Ko hasi la, hostel la linü. Hila scout thsanü. Khagam choe. Silver Jubilee de. Khatu. Golden Jubilee mungde. I USBLA staff thsanü, main ya atu dara khüdu thsanü, tuta choe. Ko Platinum Jubilee, kang nyireba münga, lümkeh müzi hila, chanye saroba inü, nührünü nolüm chalung che che, che che chonü, khütang künyang ronü nührü yola zeko, zire. Cho, sutin de inü yonyaba tsü. Inü zira na thenji yoba, tsü choro inü chanye ichang müto chako. Atu tit tit, USBLA akang la inü tu nguchinung na mümüthe. Tanye chanye tashi lang tseba tsü nührü te yore. Nührü sa tsaro inü na thenji atsa yoba tsü tsü na. Ko hasa yonyi choba. Künyangre, te cha ko. Tsü aronung apüm roko. Abi nung apüm pihu lakh müyü hajar roreba asang siti ye. USBLA platform la nü ya kha tsu müyü bano. Ire apa tu la mütsin dang ade ihsa ko convener sabon de choro etsü. Lakh asang hi tsü ihsa OTC. Nührü palümba, prayer sabo, volunteer sabo, nührü khyang personally mücheng ye hi nührü nitang. Nührü de kibazi ba M.Div kinu rode hi khunü nührü toba. Infrastructure ko academic development nitang, nührü principal kila. Lakh, out of 4,63,000 la 3 lakhs, lion's share ko college khyang jüre. Principal la kicho. Ko hi lakh tubo hajar roreba sang, ihsa mission secretary yo choro etsü. Ihsa Eastern Naga, Myanmar la liba. Hiri te langkhar la sa, atro ruko. Tro ta nung khyang la la. Seed money, majatsi, mission secretary ba kila yo choro. Adila za khali ha de za na. Shole na khali ha ba za USBLA kila. Ata za ako goi da. Ihsa la nührü tsili sena. Ane me linga me rorep da. Ane me khe tabo nye de tro da na. Ihsa yo secretary ba na. Ka da kako jo mene sa ko audit ade kya ko. Apa clear e sa. Aze wonder de declare sare na za na. Tsingrangba khyang anengse chano. Ko hiba akung ba da nührü nü ma de. Ihsa apüm nü tro da jo. OTC cha la ye chu, chuka la me ye me so. Khe palüm nguchiba di tsü, apüm tsü nührü atroba khone. Tseko Tsingrangba khyang anengse chano. Ko dangkhidangnangba hiba minute dinü, kangyer münga lümkeh müzeh committee lile, atsüsü, ihrünü yukhya, khürü thrakon la dissolve thsanung. Kang committee sü, atsü dissolve thsanung. Atsüko Tsingrangba khyang anengse cho, müchang dangkhidangnang. Oh! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah!